Имамарше сес аъа, динылхъа хъоотӀал. Шаирарше шеирбишика, ватанылхъа хъоотӀал. Ата-бабайни рюгьюн юрдулхъа хъоотӀал. Азанни сесен кубаршис хъоотӀал. Нявхьа хаӀнни йыгъылна хыляна торба. КӀанфитӀий, кӀалитӀий, ширинна мейва. Хав-хавас ийкарний хаӀрнай кӀынна. ХаӀнни йыгъыни суфрайылхъа шаирее хъоотӀал. ГьаптӀуйнбы кӀел хъавъу, някьвбишеехъа гьавайкӀан. Акибербы аляъы, кьурбанбы гятӀа. Хиллийн джарга олёзур, табрикбы гьаъа. Болни суфрайылхъа шаирее хъоотӀал. Маздикаа намазлыгъбы шидена кьаӀрад. Гиджарахан астафабы хьендена кьаӀрад. Маздикаа шидена минбарбы кьаӀрад. Кубаршис, сиваршис шаирее хъоотӀал. Йыгъее хьобле куб гьаваъас вахъа вахт дешна. ШейтӀаныка сайыр хьу, вахъа гъумедешна. Вар-девлетыхъ хъийна гигьир хьу, динджалмагъ дешна. Аллагьыс ибадат аъас шаирее хъоотӀал.